Бур ӵукнаен! Шаерысь иворъёсын тодматскыны мылкыд каремъёслы туннэ соосын тодмато мон, Александр Бекузин. Куашкан калэ вуэм 800-лэсь трос коркаосысь 9 сюрс котыр адямиослы выль улон инты. Таӵе лыдпусъёс Удмурт Элькунын ужась «Ветхое жильё» программаын пусъемын. Ужкагаз 2013-тӥ арысен ужа, со вить арлы чакламын. Начар юртъёсысь улӥсьёсты выль улон интые выжтонъя уж уг нуиськы вить ёросъёсын гинэ, соос пӧлын Вавож ёрос. Но туэ Вавож ёрослы но амалтэк программае пыриськоно луиз. Осторожно. Может обвалиться где-нибудь. Та куштэм юрт Вавож ёросысь Какмож черкогуртын сылэ. Улӥсьёсыз кемалась ӧвӧл ни ке но, ужкагазъя 22 адямилэн та коркан пропискаез вань. Тросэз кузёосыз ёросын ик уг уло ни. Вавож ёросысь Какмож черкогуртысь та юрт 1970-тӥ аръёсы ӝутэмын. 2008-тӥ арын татысь берпуметӥ улӥсь выжиз мукет интые. Та дырын татын нокин но уг ни улы, корка куашкан калэ вуэмын. Нош та аръёс ӵоже юрт кык пол ӝуаса но вуттӥз. Та корка в своё время леспромхоз улын вал. Леспромхоз маломальски утялтэ вал. Ну, леспромхоз бырыны кутскиз и тоже утялтӥсез ӧй вал ини. Сэре 2001-тӥ арын или кыкетӥ арын сое муниципалитетэ сётӥзы районной администрацие. Со дырысен тупатон ужъёс одӥг но ӧз быдэсъяське. Ма, улӥсьёс асьсэос но янгыш, шуэ администрация, ноку но вазиськемзы ӧй вал. Туэ прокуратуралэн эскерон ужъёсыз ортчизы. Администрация кыл кутон улэ кыскемын вал. Табере та юртын азьвыл улӥсьёслы выль улон инты висъяны кулэ. Ёрос кивалтӥсьёс «Ветхое жильё» программая корка ӝутом шуо. Али ми нырысетӥ коркалы заключение сётӥм, то, что со аварийной состоянии находится, и али Минстрое ми со данныйёсты сётӥм ини, и пыриськом ини али со программае. А малы, азьло вообще куашкан коркаос ӧй вал шат? Азьло ӧй вал. Ӧй вал, но тани али потэ ини соос, и ми заключение сётӥськом ини. Какможысь та куштэм корка вӧзын со выллем ик эшшо одӥг юрт сылэ на. Озьы бере, татын улӥсьёс но быгато программае пыриськыны. Со понна юртын улыны уг луы шуыса нимысьтыз экспертиза лэсьтоно. Та ужез улӥсьёслы асьсэ коньдонэнызы быдэстоно. Галина Бушкова, татын одӥгез улӥсь, программа сярысь нырысьсэ кылэ. Администрацие ремонт ужъёсты быдэстыны курыса гинэ, пе, вазиськылӥм. Писали, документы отправляли, всё, только никакого сдвига нет. Вообще ничего. Как-то приехали зимой, во дворе постояли, посмотрели и ушли. А нам надо смотреть не зимой, а вот сейчас, потому что под снегом они фундамент посмотреть не смогут никак. А вот в подъезд даже не заходили. Вавож ёрос администрацилэн верамезъя, куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёс та программае сюрыны быгато на. Программа ужалоз 2017-тӥ арозь. Со дырозь ик выль улон интыос но ӝутэмын луыны кулэ. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалыксэ эскеронлэсь палэнскись призывникез чуртгес кыл кутытозы. Эмчиос доры вуымтэ понна сыӵеослы али 100–500 манет штраф сётӥське. Нош азьланяз тырыськонлэсь быдӟалазэ сюрсысен 3 сюрсозь манетозь вуттыны чаклало. Тросэз егитъёс эмъюртъёсы мыныны уг дырто. Уго направлениын эмчилэсь йылпумъянъёссэс басьтон дыр уг пусйиськы. Штрафъёслэсь быдӟалазэс будэтонэн ӵош ик чектэмын катэ дырен герӟаськем воштонъёс но пыртыны. Ватсалом на: Ижкарысь шор призывной пунктысь 170 пияшъёсты службае келязы. Таяз радэ ужрад сӥё-дано ортчытэмын вал. Малы, вералоз Анастасия Тутаева. Равнение! Смирно! Вож пыръем дӥськут, сьӧд сапегъёс. Егит пиослэн улоназы выль нюжа кыскиськиз. Табере соос солдатъёс. Юра Мардановлэн улоназ служба бадӟым инты басьтэ. Армие мыныны со пыр-поч дасяськиз. Дышетскиз шофёрлы, мугорзэ кыдатӥз. Табере со плац вылын сылэ. Армие мынам пичиысен потэ вал ни мынэме. Но тани туннэ мылкыды быдэсмиз. Мынӥсько армие. Туннэ нуозы ини армие. Милемыз но Алтайский крае, город Белогорске. Армиысь пияшъёс берто мужик луыса ини. Юралэн тросэз эшъёсыз службазэс ортчизы ини. Соослэн кыдам мугорзы пияшез эшшо но бурдъято. Кин тодэ, ваньмыз умой радъяськиз ке, оло, азьпал улонзэ но армилы сӥзёз. Троссэ пиосты келяны лыктӥзы чыжы-выжыоссы но. Якшур-Бӧдья ёросысь Вахрушевъёс но Паша пизы шоры данъяськыса учко. Первойзэ ничего вроде, сэре секытгес. Одноклассникъёсыз гуртын на, бергес мынозы соос. Школа бӧрсьы дышетскиз со Ижевскын, электрик луиз, профессия басьтӥз. Сэре гуртын Сэре гуртын пукимы ини витьса. Пашалэн служба ортчон интыез тодмо ини. Поезд сое нуоз Белогорске, нош дораз сое возьмалоз яратоно нылашез. Армия ещё кужмогес кароз на ещё. Ну, сближит кызьке. Возьмасал, лэся. Трос кузя кошкисьёсты военкомат данлыко ужрад улсын келя. Таиз но келян пӧртэм ӧз луы. Сегодня, вот на сегодняшней отправке мы планируем отправить порядка 170 человек в различные, так сказать, в различные войска вооружённых сил. Здесь и команды есть, которые уходят в ВВС, и в сухопутные войска, и в войска связи, и во внутренние войска Министерства внутренних дел. То есть, в общем-то, спектр достаточно широк. Ватсалом на, тулыс призыв улсын элькунысьтымы огъя 1700 пияшъёс атыкай музъеме сётыны кошкозы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ЕГЭ сёто математикая базовой люкетсэ быръем егитъёс. Профильной люкетсэ сётон нунал вуись покчиарняе тупатэмын. Туннэ ӝытазе ини ивортом, кызьы сётӥзы пиналъёс ӟуч кылъя экзамензэс, вал яке ӧй вал радлыкез тӥян учыръёс. Нялтас вераса, Россиын 102 учыр пусъемын, озьы бере 102 пиналлэн ужез аннулировать каремын. Нош витьёслы гинэ дышетскем пиналъёс зарни медальёсын пусъемын луозы. Туэ со 478 нылъёс но пиос. Лыдпус бадӟым. Ортчем арын зарни медаль басьтэмъёс 300 котыр вал. Дышетонъя но наукая министерствоын валэкто: туэ арысен куштӥськемын азвесь медальёсын пусъёнлэсь. Солы луыса ик егитъёс йылпумъян отметкаоссэс витёзь кыскыны тыршизы. Пусйымон, басьтэм медаль пиналлы но анай-атайлы шумпотон ваем сяна, нокыӵе капчиятонъёс уг сёты, валэкто министерствоын. Вань медалистъёсты сӥё-дано пусъён ужрад ортчоз Ижкарын. Та дырлы нуналыз тодмо ӧвӧл на. Ватсаны кулэ, зарни медальёсын школаосты йылпумъям но шаерысь вузъёсы пырем егитъёс стипенди вӧзазы ватсаса 5000 манет басьтозы. Таӵе пуктэт кутэмын элькун кивалтэтын. Та вамышлы валэктон одӥг: узыр тодон-валанъёсын егитъёсты шаеры кельтон. Йӧскалык дышетонъя центр усьтӥськоз Можгаысь педколледжын. Та дыре сое кылдытон бордын тыршо. Али дышетонъя но наукая министерствоын ужкагазъёс дасяло. Ку усьтӥськоз центр, тодмо ӧвӧл на. Озьы ке но педколледжын верало: сое кылдытонъя нокыӵе но могӟетъёс луыны кулэ ӧвӧл. Дышетсконни ужаны дась. Ми единственное сыӵе учебное заведение, кытын удмурт дышетӥсьёсыз дасяло. Соин ик милемлы предложить каремын вал сыӵе ужпум. Ну и ми тӥни со дышетӥсьёс бордын ужаны кулэ. Собере быдэс республикая средней специальной учебной заведениосын удмурт кылъя, но в целом национальное образование методической центрез луыны. Туннэ нуналысен Удмуртиысь тросаз ёросъёсын нылпиосты уже интыянъя программаос ужаны кутскизы. Вавож ёросысь Уедугъя гуртын пиналъёс покчиослы кузьым лэсьто: нылпи площадка. Валамон, толэзьлы ужаны интыяськем нылъёс но пиос уждун басьтозы. Нош пичи покчиос — шудон инты. Площадкаез лэсьтон тӥрлыкен гурт возёс юрттӥське. Пиналъёслы но кытын тани пукны на, ӝытъёсы но люкаськыны, пиналъёсмы татӥ-отӥ безобразить со ветлэ, татын хоть шудысалзы, марысалзы, татын хоть чакласькыны тани луоз соос, син азьынгес, всё равно волянгес соос. Кулэ, конечно, каждый со гуртын кулэ дыр детский площадка. Нылпи площадкаез лэсьто ньыль пиналъёс. Соос администрациысь егитъёсын ужанъя ёзэт пыр уже интыяськизы. Валамон, ньыль кузя нылпи площадкаез уд пукты. Секыт ужъёсты быдэстозы бадӟымъёс но дунтэк. Уго кемалась ини Уедугъя гуртын улӥсьёс нылпи площадка пуктыны куризы. Уже интыянъя программа пыр малпанзы быдэсмоз. Шаерысь одӥгез усто семья — со Пичи Пурга ёросысь Баталовъёс. Приволжск округын радъяськись ӵошатсконэ пыриськиз. «Успешная семья Приволжья 2015» конкурс Оренбургын ортчиз. Баталовъёслэн семьязы куать нылпиос, куинез соос пӧлысь басьтэмын. Элькунамы та семья умой тодмо ни. Кылем арын соос «Семьи Удмуртии — гордость России» элькун ӵошатсконын вормисьёс пӧлы потӥзы. Ӟеч сюлэм ним басьтӥзы. Семьяын ваньзы ог-огзылы юрттӥськыса уло, пиналъёс анай-атайёссэс вормонъёсынызы шумпоттыны тыршо. Баталовъёсын ӵош конкурсэ филармониысь «Трэш-фолк» дуэт мыноз. Крезьгурчиос фестивальлэн гала-концертаз пыриськозы. Туннэ нылпиосты утёнъя калык куспо нунал. Огдышем сямъя шаерын пӧртэм пумо ужрадъёс ортчозы. Одӥгез соос пӧлысь сӧсыр нылпиос понна фестиваль, сое зоопарк радъя. Пиналъёслы пӧртэм пӧйшуръёсты но соослэсь быгатонлыкъёссэс возьматозы. Со сяна, коррекционной школаын дышетскись пиналъёс концерт пуктозы. Покчи куноосты ческыт саламъёсын куноятозы. Туннэ нуналысен Ижкарысь пляж усьтӥське. Ӵапак дыраз, иворто куазез эскерисьёс. Ортчем шутэтскон нуналъёсы туж пӧсь возиськиз. Куд-ог ёросъёсын термометръёс 33 градусозь возьматӥзы. Кутскем гужемлэн нырысетӥ арняяз но пӧсь луоз, шуо куазез эскерисьёс. Салкым кариськоз 10-тӥ инвожолы гинэ. Озьы бере, валамон, тросэз дыртозы вуэ пырыны. Солы луыса, спасательёс эшшо одӥг пол тодады вайто: уг яра нимысьтыз тупатэм знакъёс сьӧрын уяны, вуэ тэтчаны дамбаосысь, пристаньёсысь. Шудон-серекъян вылысь спасательёслы пӧясь сигналъёс сётыны. Лодкаосын но катамаранъёсын уясь адямиослэн луыны кулэ утись жилетъёссы. Нимысьтыз курон тодмотэм интыосын пыласькыны мылкыд карисьёслы. Таӵе учыръёс улонлы кышкытлык вайыны быгато, пусъё спасательёс. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.